Sien Sän storf fa die bloos toom die frie moaken. Hee well die Frieheit jäwen. Wäajen dee moakt die frie von diene Vegangenheit, frie von diene Schuldjefeela, frie von aules, waut du schlajcht jedonen hast. Frie. Jnod. Wäajen doa es kjeene jratre Sind aus daut kjlanste Bät von de Jnod, waut Gott die jäwen kaun. Leew. Gott es väle Dinja mea aus Leew, oba waut ekj daut schwoaste bejriepen kaun, es daut hee Leew es. Wan enne Welt uk aul kjeene jewast wia, bloos noch du, Jesus wudd doa noch fa die jestorwen sennen. Bloos fa die. Jerajchtichkjeit. Wie kjennen nich bloos soo denkjen, na, doa es je Jnod, un vejäten, daut Gott uk Jerajchtichkjeit es. Oba daut es ne Jerajchtichkjeit, waut kjikjt, woo dien Hoat enjestalt es. Nich bloos no de Dinja, waut du deist, ooda dee, waut du aul nich mea deist. Wäajen Gott es nich een Rechta, waut die em Jefenkjnis schekjt. Hee es een Rechta, waut em Jefenkjnis jeit fa die. Oba Gott es nich bloos Jnod, Leew un Jerajchtichkjeit. Gott es noch väl mea. Gott es goot, jerajcht un perfekt. Un daut kjenn wie nich vestonen. Wie kjennen nich prädjen, daut Jesus nofoljen bediet, doll Räajlen notokomen, wan wie selfst dee doch nich nokomen. Meent daut Jesus to foljen? Nä, Jesus to foljen meent, am von gaunzet Hoat to foljen. Un denkj doaraun, daut sitt Gott auleen. Wäajen wan daut sikj haundelt om, woo wie ons vehoolen, dan wudden de Farisäa uk de baste Frind jewast sennen fa Jesus. Oba dee wieren nich. Jesus wia een Frint fa de Aufjewäsne un fa dee, waut doa opp de Gaussen läwden. Wäajen dee äare Hoaten, wan dee uk schwiensch sach, wieren derchsechtich, un Jesus sach, daut dee veletzt wieren. Gott well die frie. Un dit es, waut wie met onsen Brooda doonen sellen. Wan dee sikj een Dach vebiestat un dan lota oba trigjkjemt, dan ran no am met opne Oarms un met ne groote Leew. Un nich met Räd, waut am rechten deit, wäajen waut hee soo ooda soo jedonen haft. Wäajen Jesus nemt die uk met opne Oarms un met ne groote Leew aun. Un daut kaun sennen, daut vondoag dien Brooda de veloarne Sän es, oba morjen kaun daut selwje to die passieren. Gott well die frie. Wäajen Jesus kjeem nich bloos toom ons sajen, waut wie aules sellen doonen, oba hee kjeem, toom daut du de Welt daut sajen kaust, waut hee fa die jedonen haft. Jesus haft ons vejäft, onen daut wie ons daut vedeent hauden. Wäajen waut kjenn wie onsen Brooda nich vejäwen? Wäajen waut erinnascht du die noch emma aun daut, waut hee sikj veleicht aul lang nich mea von denkjen kaun? Jesus leeft ons met ne onbejrenzte Leew, un wie proowen foaken, Leew met Rechten to vetuschen. Gott well die frie. Un weetst, de werkjliche Frieheit es bloos enn Woarheit, Reinheit un een opprechtet Leet sennen. Jesus well ons frie. Un nodäm daut hee ons frie jemoakt haft, sajcht hee: Go un sindich nich mea. Un daut meent nich, daut wie niemols mea faulen woaren, wäajen daut doo wie, oba bliew nich enn daut Loch. Jesus well ons frie, un wie wellen daut Jeschenkj von Frieheit aunnämen.